Ay, ni salado, matxa ti' hin si', aham. Chuj yan la'i. Ay, chin ek' pastar yalanh si' xhan. Mierda. Nanhe mi ay hune' naj kat ti'. Salado, mierda. Ak'xa walihan. Nanhe mi ay hune' ti'an. Mach chin skolan. Mierda. Lari, diri, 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 dada, ni, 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 lu. Ay. Ay, se parece mi tía. Wani. ¿Tzet k'o chasay, komi'? ¿Tzet k'o chasay? Ni no' kani yanari. Kaham ya', wohan. Ala, ay. Chinto hin sayo' te' si'an. ¿Mach chawila ta matxa ko si'? Sí, yaj tzet chinyu, yaj xhan nhe hin kam tu' te' si'. Tzet chin taj chawij te', ta kam hunxa mi, tzet k'o chaj weta' paxoj. Tuxa yet chal naj, itan kamusan, kapsan, naj. Ta chinkamoj nan tu'an, taxka hawab'e sb'it komale. Graduación wetan. Graduación. Ay, mi ta xhala, xhala paxoj weta' ti'. Yaj komo yu xin chin say kab'oj hin si'an, lah, yu tu' mach xkolwa ni'an no' winhan, wini. Kach, kach, etab'a, etab'a, mato ay tam melyu chawa' weta', kat ta chalok'kan hayto sunil stohol recado tu'. Oh, wila, anta mata kuyla kat hin chicle. Am stohol hin chicle, kachin ti'. Tam tonhe naranja chino, kaj pollo, ay yal recado tu'an. Estofado. Yaj xhyala paxoj ix winhan. El chino. ¿Mato ya' Poli, winh? Yaj chawi'a kab'oj ko si' xin. Ay, hanta' chatohla wetan. Tohla. Ay, ay, ay. Yaj wila ta. Yaj wila, tzet, mach chawilni kanoj te' kat ti'. Wahal, wahal si'. Hawe' tet winh. Hawe' ta ix. Hawe' te' oye. Hawe' ta ixnam ta'. Tzet, mach kuyum pax. Mach mi chawe' winh. Hach ta mach, maxhta chex ek' munil yet ak'b'al, hinto ko txonhni tu'. Yaj ixnam, mach. Chucha, acá de hombres. Ay, decía. Resultar tonto heb'o'. Chucha, resultar tonto heb'o', resultar tonto heb'o'. Wal hach ti'. Akanoj, akanoj, akanoj. Marca de dama, xal hach ti'. Bandido, porque su. Ay. Pisyanh, pisyanh. Hanhe ya' haktu'. Oh, ay, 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 ay. Ay, Dios. Ay, ay. Ay, wet lah. Chala, hun kamoj kan yetoj wohan. Lah, lah, lah. Tom xin chach kamoj kanoj, chal alta. Ay, tam te' chab'en paxoj. Yaj komo chama te' chinto an, ay tu' yip hach ti'an. Wal hach ti'. Wal hach ti' mach hunuj chawil ya' winh, si' ti' winh. Tzet chj-oki toj yaj komo tzet chawal. Lah, q'ota' xhaq hal chanh winan wek'an. Zero, you know what? Pongo el kan hin k'ul especial xhaq hal muxuk lah. Yo, ay, chal hach komi'. Ay, b'ajani tu' yalanh nha ti'an. Yaj komo mach chinhal presto an. Lah, haktu' chawe' naj ta chinhal tonh winaj, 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 kachi, pero. Ay winaj ay mach k'uluj, haktu' yinh maya te', ay mach k'ul ti', haktu' hawila. Hake' la tu' hawalni, hake' la tu' hawalni, yaj hawal yala' wetan xin. Haxan hoyeb' ko nha ta winh. Oh, parque mataj ti'. Parque. Ay, ya' yurin, mach chinhal tu'an, konhb'eha tu' parque. Ho', mach xin. Ay ya' ixnam tonh kab' xo'. Mach hach chinh ek' ayoj ti'. Yaj ta chawoche te' si'an, mach hin melyu chab'akanoj. Chawa' wet, chul lah, wet chul. Ay hun ix chwalta wetan xin, ay hun ix chwalta wetan. ¿Tzet? Trato, ha' hunu trato. Tinanh ay 500 ita'. Ta ay wet tinh. 500. Yinh hin graduación. Ta chawa' te' wehan, kalan no' ko si'. Wal tu' yiktaj hawet, yiktaj wetan. Ya' seguro we yiktaj. Seguro xin. Ajá, yaj ta chach lah ti', woy, lah we haktu', kat chin lah ti' wihan. Bueno xin. Trato. Trato hecho. Ixh hach. Órale xin. Órale xin. Órale. Tajka hamaq'. Tajka hamaq' xin. Ay, hakti' wihan, hakti' wihan, ta kachi. Tajka hamaq' xin, ay. Wunin, wunin ti' la, ay. Chao, chao, ajá. Pobrecita. Ay. Mach. Ta to xwatx'i taj, kat hin to yul konhob' ninh, ti' xwatx'oj yilo'. Hakti' wal xin, chao, yolo. Wayan kanoj, chonh kan algo ni'an yinh graduación tu'. Ay, mi', ya' chinto. Ay, telan x'ok kan. Este kon tiran k'ul xwatx' graduar tu'. Ay, pero más. K'ul, ho'. Xi'a toj ko regalo, tan te' amaxh k'ala, hach xwa'k'oj tu'. Toh chinhal tu'an, mi'. Así, así, kalan no' ko si' tu', ay, mural, ay. Maka, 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 xhaxhali. Xhaxhali, hin ko xhami. Xhali, entonces ay tu' maki hun peha' tina. Así, hito kawan. Hito kaw chi. ¿Am ay ch'en? Machi. Hito. ¿Am ay ch'en? Machi. Ala, ay ch'en la'i. Tantita ay ch'en la. Ah, chinto xin, mama. Así, así. ¡Mingo! Machina. Ta papa. Kachin, mama. Chinu. Kachin, kachin. Ya voy, la wey. Vamos, papá. Ay, mach kon el poni, kon tela. Macho, manya tahita chin ek' an. Hawata kano an. Listo, paxan mami. Así, así. Chawatx'e nino yal ko kape. Ay, tet chab'en xa xin, ije tu' an. O, nino yalji xin. K'ul tik'a xin. Bueno. Sanha. ¿Qué, papa, qué? Ala. Uy. Así, así. Así, así. Suno kukuk. Suno kukuk. Lehetan mach tit wan. Toj hin. Salado. Lah an. Mi. Kalu an, mi. Witi kaw an ta, chawa kano kawala. Jodido. Ay, ay. Mi, mi, wala, mi. Ay, kam tonha, chati kachin ay an. Hota mata tapa'i, chiwak chatoti. Mingo. Wala. Machoj, wal ti' ko choh ti' ka kanoj. Toj hin an, toj hin an. Mingo, vamos, papi. Ay, una chingada. Mingo, este, b'eltzin. Ela, b'eltzin papa, b'eltzin papa. Mañosa. Nunca loco. Nah. Wal xo naj, ganarlo xol hin estafado. Wayoj mi tu' an. Wayoj tu' an. Wayoj tu' an, tik'a kani yonsi an. Mawali. Hin melyu an. Hin melyu an. Ay, ay, ay. Nah, nah. Kan, ya'. Techo, kistoh na tas sale. Mach mak chek'i, wal xo ni ti' chi kano xo weti. Ay, mistrosula. Uh, chica. Mistrosula. Ay, hun set tina. Chikana. Chito. Nata. Mata ay, haya' mak chek'oj. Kasi ali. Pos yan. Ti' chilo, pos yan. Xin. Ti'. Lara, ya le, es mi pueblo. Masuk di, ya, me baca yuk. Pos tinh k'ul, chica. Pobre sin mamá. Hak nan lah. Hak xin mi chi nieta an, mach hin nieta, pobre sin mamá. Está buena, así suit, chi nieta an. B'ay xo ti', machete sb'a xo, listo xo. Lista, lista, mamita. Aquí. Ay, ak'wali hune' negocio, chiwi' mi ti' an. Chiwi' hunun cadena, hunun pintalabios, tulo. Uy, ham ta. Chilikam to sb'ak' sat ix, levanta pestaña. Chiwa' wet an. Xoniti. 30 diciembre están, chelo xo tis ganar ti'. Txitam chute sb'a, ay lo'o arroz leche, ay lo'o enchilada, ay lo'o cuetío, ay lo'o stixtej Salvador. Isa yal ti' sa ti' b'ulan, taya mach chek' b'axo. Nanh. Xin. Mas lo. Chalchi ali. Chalon chanh ti'. Kokaw te'. Ay, kokaw te'. Kami ak'i yet ti'. Katz'toj te', katz'toj te'. Ak'i yet, katz'toj te'. Ay, to mach chek' yipob'anh an, alin tita. Ay ma, ay k'ulinh peyab' xkila. Mak nhe mi nal, ichanh ti', ichanh elkonh hune' hora ti', en vivo. Pero bueno, aquí llegó su hora. B'ay ix chi ko yel k'alaj xon si' ti' ana. Ena, ni ix ti' cha, ena. Ay, mach. Kaw xete. Oy. Tet chawu yul peyab' ti'. Ay, kura. Ay, mamá. Ay, mamá. Mamá. Ay, ay, Dios que mío. Ay. Tet chawu. Ay. Ay. Cabrón. Ay. Ay, ay, k'ul ichanh ta, achis. Awa chu, mamin, kom mach kanh nino ha respeto. Chi chumi yu ya', awi che yul peyab' ti'. Ay. Qué bonito. Melchor, tab'a. Machoj, machoj. Melchor, tab'a, por favor. Tet chawu tul hin pe. Tare le ton sian, tonha chisu ya' maka. Uy, ya'. Hawet tu' ti'. Ya' mama ti'. Watinh kam ko pun siana, ala si mas rate, toj hin wila nha. Mach xin chi, mach xin chi, la ya' yawi ti', mach chi ok ya', ya' mama ti', mach chi ok ya'. Ay, ay, wet tu' ni pe ya'. Ay, ichanh to nino, por favor. Ay, ichanh to nino ha respeto. Ay, nino ha respeto, ichanh to nino. Respeto. Ay, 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 tet, tet. Tet chawu ka sian. Hin mama, tz'otelohonh kan nino ank'ulal. Tz'otelohonh, tawinaj hach, tz'otelohonh. Ay, sin respeto. Wet tu' ni peyab' ti' an. Tetab'i. Tom yila chiwal hin pita wet an. Kat chi to, tokacha, chi hul an xin. Toto xin. Sin, ala, te portar, no, techu ngule hin peyab' an. Fue la gran chucha. Tele, tele. Le, le ti' achi. Hakta hin chawi kan tu' xin, ya'. Ay, chach wil an. Tom mach kan ti', hawalni? Pawil tel chin hul an, mama. Machoj. B'ay xto k'ul ya', permisito. Saber, mak xam chek'le, cuál es pawil tan chin huli. Pawil tu', el. Cállate. Ay, chawila, mamintaj, chawa' ka mach tit winhan telan ye ech'en. Acho, yal eje winaj. Tzet sil falta. Mato mak'o panela ye huntu'. Awa tu', chiti. Mingo, quítate, papá. Quítate, papito. Quítate, papá. Quítate. Elan, Mingo. Elan, eso. Ahol xin an. Hak ti' chawit wil xin, ya'. Mamin, tom mach ta hota wet ya' xa xin. Ay, ichanh. Ma. Uy, wa hach kanoj, mama, ink'ax kapxa este ko norte, kololo cha. Ay, burro, uy suk ta, k'ul hak'ul, tu' an xanhab' ta sata. ¿Cómo? La ank'ulal, ko mach xin hawet ta, hawet ta, b'ay ix peyab'. Ma, machet wet an xin. Anh kanan, mama. Anh kanan, ank'ulal, sino, kutalen si hun ti' tet hin mami cha. Ya' kan mami, pia, mami cha tu'. Hin mi' an. Maka cha je tu' xin, tula wet. Hin mami, a Pedro de Alvarado. Mami cha, a Hernán Cortés. Burro, mak xin, chilano azúcar kaw walal ti'. Ah, nana, ah, opax to xkila, kata hoten k'ahan ti'. Anpa hin mamin, ya', ay necesidad. Ay xin, wichamil. Tom hach ti' desfigurada, yet tu' han winaj nimanil an tay wichamil an. Ini to xho nhal xho nan to, tay yichamil. Heb' ix tu' ch'el sirnas, k'ul heb' ix yalb'anil la to. Wal la figura han an mach wichamil. Ilanh mama', ilanh. Ay xin an. Ba, xho nan. Tzotelojonh xin, chawab'e tzet chwal tinanh xin. Chawab'e. Tol ay tzet chawoche. Hanan? Kaw nerviosa, ay mama', tzet xhi, kaw lanhan jasa tele. La to kaw chew wakoj. Es que lanhan xa chwal dialecto han, México, kaw wab'e del norte han. K'ayto idioma popti' yul hinpanza. Ay no xin. Ay, ay no xin. K'ayto yul hinpanza, machoj, tzet xhi. Yul hink'ul an, yul hinnab'al an. Ay, ay tu' mamin, sukrol. K'ul chawi hawet. Es que tu' nab'a inglés chjala. Kab' semana wab'ni xa, xkankan inglés tu' chjal xin. Ah, tzet chjal sb'i te' si', inglés tu', tzet chjal sb'i te' si'? Se dice el palo leña. Ala, ch'en machit ti' xin? Machet. Ah, kaw wal nhe xin. Kaw ay tzet chu la mamin, mal chawa' hawet ni' chanhe kantoj. Chawa' perdonar han, chawi'toj te' si' ti'. Ah, ay hune'. Ay wixal an. Mach wixal an. Lanhanto wab'ni norte xhi naj la, engaña. B'alch'o. Ah, ayxa hafamilia. Matzet. Tzet che xu. Ay wixal an, tzet mato. Oh, hanan. Machoj hawab'e xhi naj la. Anda a la chingada. Haxa ni' mamin ta chejin saya an. Ah, kaw wal nhe xin. Ay hacelular, chawa' número wet an. Mach hincelular tu'. Ánimas. Mamin, ta chawoche ko ánimas kachi paxoj. Machi mamin, machi. Txomol an, molan k'ayto. Kaw ayto sam paca tawinh norte. Kaw ayto sam trox norte tawinh. Paca. Ti' matzet paca, puro original. Ah, tzet chjal sb'i te', ni' kaw inglés tu', kaw wey, machoj. Kaw wey. Na, mach ch'eltoj tema wet an. Chawa' número wet an. Hasta hanh chinto wa'kanoj si' ti' an, ta acuerdo weyi. Ni' xin ta ay tzet. Ab'i, ab'i, xjaw no' chuluk xhali. Ta machoj mamin, ta ay tzet chinhawute. Kaw chinxiw chawu, kaw mañoso hach wilnikanoj. Ta tonhe chawa' chinah wet an. Ay, xhem naj tu' xhalni wet an la, nixhtej xayom laj kotoj te' ko winh botisa. Tela nemna. Nab'i seo ta nemna. Para mí, para mí xin, ta yel chiwal hinquerer tawinh an. Ala si' ti'. Hasta chingar b'ay hawatut mamita. Tonhe chawa' te' haFacebook, haWhatsApp wet an. Neswal hach mama'. Tzet xin b'ay xin, tom matxa chawab'ekanoj. Tom ay ch'en hintzotelb'al tu', mach ch'en. O sea, chingar así tu' a. Chawil ni' no' slim. Qué vale ni' si' ti' wet an. Ah, tom machoj chanhe. Tanh yinh hapico mi'a. Matxa, ta acuerdo wi' toxto wet ab'a. Ixan taj varios, tonh ixpaxtoj hawet. Tom hinmalo paxkanh tawu. Machoj. Mama', mami, tu' chawa'kanoj xhanhab'a. Matzet xin. Ah, no la. Ay. Alkoj wechel yib'anh la. Tío. Tío. En confianza. Tzet xin? Alfonso, bien. Ah, Poncho. Y al Poncho, y al Poncho. Alfonso. Isma, isma, ak'u ch'en. Tanhe tu'. Ak' tawan ni tu', tanhe tu'. Chu an. Tu' kan selinh la, tu' la. Ay, no. Ah, ya, machoj. Machoj mama', machoj tawu. Chu an mi'a. An, ta acuerdo weyi, an si' ti' mach chawakoj. Gas, na, gas. Ah, gas. Si' ti' a. Machoj candil tu' chu jet kan xhkonikoj. Hulujan machoj gas tu' kaw an. Naj cilindro. Kok ni no' te'. Ala, wakach, wakach. Ala, yu. Oh. Mami. Matxa k'ul mi'a. Ah. Hasta acuerdo weyi. Machoj, con popo metía la mama. Ak'a mi'a na hunu trance. Hunu poja. Katanh chawi'toj te' si' ti' a madre. Qué necesita chisato si' ti' tawet a. Hanhan ixto te' tis b'elto le chihuli mach. To sukal xamin k'ul tu'. Chawa' perdonar han tu' a naj ta. Ta acuerdo weyi, chonhto ni no' pasyal lo. Wokox. Wokox chita me puso. An jalas. Tostada, enchilada. Ah, bueno. Ilu chamachi tinh. Kaw chawohtaj wal nhe, reina. Kaw chawohtaj wali. Machoj ak'ali te' si'. To chiwal cilindro vaya nha, ixkom cilindro, ah, sat ko. Mak nay? Mak nha tela nena. Ah, parece estufa an, ay chanta estufa nimej. Ay, an parece gansi gas. Chawal paxoj. Hawohtaj naj tu', naj ganso. Ah, gansi gas. Mato xa hawohtaj naj norte. Machoj hawohtaj naj. Hala, xa chu naj ti' chal lo. Ya, ixas gas nha ni mam. Kaw to chu te' konawi. Nice tu'. Nice tu'. Mato toj hina. K'ayto melyu, sata nada, acuerdo weyi. Taxka. Tekanh hinu si'. Ah, yo no puedo nada. Ay, mato. Kaw xa hali. Kaw xiwkan an. Pax acuerdo weyi, chonhto ni pax de caldo. Kan chal naj hot dog. Hot dog, ay kan tu'. Kan perro caliente, kan pancho tu' yanh salchicha tu'. Ay, ab' tela xuk'al salchicha tu' walni. Maxhto hunu salchicha tu' xwab'le. Ay Dios, ay pan o salchicha tu' xha, perro caliente tu'. Ay, ya. Ay, ay. Hasta acuerdo wey chito wakan. Machoj mama, toj hina, toj hina, machoj. Toj wakan ta. Mach b'ay tu' ya' watx', chaxhixhi ya'. Chaxhixhi ya'. Es que chawala. Venga, uno, dos, tres. Halte' yeli. Tzet xhyute xhal tu' naj. Ay, este. Oj wen hinpasan, ch'okan multo norte tu' winh an. Como chech ab'el kopasan. Puro tat chechaxh watx', toma chaxh watx', mudo. Tanh china wilwe. Kaw ela. Qué bonito. Qué bonito. Ajo Juan. Jamás. Ay xa ko ácido cítrico yinh woj an, machoj an. Ay, qué bonito. Ixto ah, es menan. Cabrón. Atin si' tu'. Ixto ah. Anas tojan. Anas. Es menan. Ay. Wak' ilento. Kotxanhe ni saj ch'ek' ixanh. Wal an xin, xax wa ilo anh. Kotzento pax wa. Ixto ah. Tzakal ni hab'i. Toj hin kat ixti' an. Chil jo wan b'ay yatut. Ay macha. Ay. Ay. Ixto ah, ch'el anh ya'. Ay, hijo de la chinga. Ay. Ay. Mira ya. Ay. Ay. Ay, otak choko tranca. Ilanh mi. Ay, mach. Ay, mi'. Ay, kaw tok' swalan, mi'. Ay, mach. Ay, tayach. Ay, nala wunin. Ángeles bendito. Xhinchalo. Xhinchalo an. Xhinchalo an. Xhinchalo an, xhinchalo an. Iti' wan mat awinh, iti' wan mat awinh. Apni ya', apni ya'. Ay mak xala xhalti. Yul tu' naj b'ay norte. Paga norteño pax. Ya, xhok sona tu'. Xhok na te' xhos te' jo. Ay ya' ma listo sonite. Ay macha. Macha wa' huno te' yinh ho. Ma. Ab'i mi', ilanh tu'. Hu kachi, hu kachi. Ay ex ko. Ay hinchejb'al tawet, miyay. Kata, tzoteloj hunino, miyay. Ilanh, kaw lanhan chin pasan tato mach we kanto, kaw ya' woj an. Tol tu' xhu kan tu' na xo k'opo ti' miyay, tawet mi' xo. Wet xo an se ti' tu' tapensar hin xo. Ya. Ta chu hanik' no pulta kotzoteli. Anma. Tani mat el komo hach. Ajá miyay, ajá miyay. Anma, miyay. Este, paisa ichi koha' kanto si' an. Ay te' la, ay si' hun tu' ana. Tawet te' tu'. K'ul chu hin hale tu'. Anma, mat ay na' hunin wunin yek'le kati. Te' tawet ti'. Miyay. Te'. Kata. Tu'. Macha b'aka so na ixtu'. Mach an, ay hune' poat te' si' an, ay hune' contrato tanh paisa ichi no yel kanal. Hawil ni? Ay si' ana. Anma ya si' an se tu' laso ninh huni nan tu'. Paisa ichi yel kanal kan si' ti' an, este chawi ti' nan. Chawi ti' si' tu' an. Anma waka chawi ti' kan hatzula tu'. Tom tom ni. Mach. Ten lanh rastol de 50 que salga hune' ni putxa ti'. Hunti', hunti'. Ah, señor. Mat machilano ti'. Asi' ti' pa te' chib'aj an mamin. Walunh an ay kopaj ana, ay kopim ko ana, ay pok'al ana, ay tich'ulan. Ay te' la ay tich'ulan. Chonh il chakan tu' tu' la. Se tan tu' su si' chalton. Iga pues xin. Chita yeb' an mi'. Anma, mas ta ti'. Chiltan mi' ta. Amo honrado chil mi' tam ay. La, ay te' la, ay te'. Machoj unin, machoj. Ay te' si' la, ay kosi' la, ay kotrozo, ana. Te' ama chi ta tu' la. Tanh es chera kan si'. Pas te' mi'. Ay. Machoj unin, machoj. Chaku ti' miyay. Tzakal ele chakuy xo ti'. Mi' talat kochax b'e' kolawi tu'. Che apa xo si' tanh chi tu' te' ti' nan. Tzet xhyute tu' tet mamin tu', ichi koyas. Ya ta xhamar xo ichi koyas. Pax xhini chi eli. Ay si' miyay. Tel ekan miyay. To xo ti' sele lo te' si' ti'. Matanino. Machoj. Machoj, machoj. Machoj, machoj. Machoj. Anta lama so kan mel ni. Iko kayak la si' jalan. Wal te' si' ti'. Iko mi te' si' ti'. Mato te' wal, wunin an, machoj. Axa ato paxo te' si' tinan̈, ay. La madre, chul ti' naj policía. Ay, policía, ya'. Policía. Kaw ay tu' musul alma chay bakan te' chaya gana ba si' te' ama tzet chal hayin. Así, así kaw hinhilni mak, kaw hinhilni mak chawu yu. Así elek' xa chayo kami yul si' tu' aya chik ti' an. Cok cene nyel katuan. Nah, machoj, miyay. Elek' xa on tu', elek' xa. Eso na. Toxa win̈a nat kacha. Mataj nino, machoj. Ta chawi. Ta ka ti' ta chawu hune' ti' awini tu' an. Wal tu'. Kay. Miyay, ya', hach chato yul preso tu', aptelane icham tawi na ta hach xala xikto. Ah, mach kalun tu', wunin, ya', como ya xune. Ay ti' ganas tu'. Ay, melyu ichan bi mal xultan. A gusto tu', ay smelyu naj. Chachkana, to kan preso. Ay, miyay. Ay melan chextok preso ta mach chapaxo te'. An matzi gana chinta huti chal tu' an, chinkam tokan, wunin, tawinan. Tok kana kosul ka kol china wakan tos katan̈ ay mu te' si'. Toxo ka to bueno, kalun puchan sale tu'. Tacho. Tacho es pobrecito. Machoj. Chawute xo akut, wunin ti' an. Tzet chinyu chinawiten, tzet chinyu. Chinawiten. Chachwiten wixa lanto mo más, más witen. Ah, buenamente. Mato chawoche chachkan preso. Machoj, asai na wixa, sabe, yin̈ aprovechado. Si alguien está kani, wunin an. Ay, waka chu wal, ya'. Ah, hach, esto, esto so ke. To te' si' tu' la. Ya', ta chinto también mach chawatoj mi preso an. Ah, to hala, akan te' si' tu'. Ah, prome. Akan te' si' ni, ya', kata. Por favor, mamin, hal wet an ke mach chawatoj mi preso an, hal wet an. Bueno, xa akan te' si' tu'. Ya', hal wet an xin ta wina hach mach chawatoj mi preso an. Machoj, ya'. Palabra de macho, de hombre. He, mingu ko senia chabut. Asqueroso la te'. Akan te' si' ni, ya'. Esto la banil. Akan te' si' ni, ya'. Oh, txitam tala no'. Txitam, txitam. Akan te' si' ni, ya'. Ay, wunin, waka txon̈tokan no'. Kahal yun̈e tzet chok no' yin̈ graduación yu chal. Ay. Akan te' si' ni, ya'. Chinkam yu bis ti' an, chinkam yu wehil ni hapan. Oh, chintokan, ya', akan te' si' ti'. Ya, ay, ya está. Listo, wa jineloto. Akan te' wichan̈, chinto tu'. Hin machit ti' machoj wan. Tela hin motosierra chu wet, ya'. Wal tu'. Ay, tzet hapan? Ay. Akan te' si' ni, ya'. Ay. Mach k'ulo y eso, pola. Ta mach chinmatza, kan chab no' te' takatan̈. Tu'. Nah, sí. Ay, wunin. Axa ay hin ay wan. Waka txon̈tan. Aweni ichan̈, wunin, tawakan wet an. Ah, mach chilok ni wan. Mach chilok ni kuchal tu'. Kol chawiloj te'. Kol chawiloj te'. Desgraciadamente machoj, machoj chawo estaba mi preso. Ah, sí. Okay, machoj, machoj, machoj. Ay, waka chu wal. Así disko hojin men ay te' tu' la. Tes di kantor. Tes di kan tu' kanoj, wunin. Wunin. Waka txon̈tan kanoj. Wunin. Tu' han as miyay. Oh, ta mach ya wu an. Bueno, ya', ni yo tzet chawa. Ta chape hayin, wunin an. Chinto xin, mach chinel tu' an. Mach chinel tu' an. Vengo, to. Ay, ay, ay. Bukan tuh tinju tuh. Ay, wunin, waka chawute kanoj. Chachab, wunin, wunin. Chachab ka mata kon̈ ti', ya estango. Kaw lan suerte, chachwil pax kan kola. Mengo ti' winan la. Venga, va. Abusivo. Tete ka chiche, kan si'. Ah, mak, tong. Kakak kami, wunin an. Ay. Waka txon̈tan kanoj, melial wunin.